Yua anŭn tơlơi anai met wa. Hăng tơlơi anai huĭ anai ñu hiưm pă. Mă mă tơlơi huĭ anŭn ta mă bruă ñu thâo jing ôh. Mă mă tơlơi huĭ anŭn ta pơkah phung, mă mă tơlơi huĭ anŭn ta lui bruă, pơjing kơnŭng djuai plơi pla kơ ta pô. Yua anŭn ta dŏ sa čô amĭ, sa čô ama, sa čô dŏ pơ anăp, ta khŏm tui duah lu hơdră lu črăn lan met wa. Hơget ta tui duah lan anai. Anŭn ñu ơi yă ta lĕ mơ̆ng đưm đă hlâo adih hiưm pă, ñu kiăng ôh nô, ôh dăm, ôh mô̆, ñu ih hrăm hră mơar kah, ih thâo čih anăn ih ñu lĕ. Ih hrăm hră mơar lu kah, ih thâo pui ƀơ̆ng. Laih dơ̆ng, ih thâo đuaĭ hyu pơ adih, đuaĭ hyu pơ anai. Yua hơget tơlơi anŭn lĕ ñu pơtă kơ kâo, rĭm čô ƀing ta thâo ơi yă ta đưm đă hlâo truh ta ră anai. Ñu kiăng ta tui duah. Hrăm lu duah pô kơ pui, ta ƀuh črăn lan. Tơdah tơlơi hơdip ta kơ met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, ta hơdip ta kơ thâo mă kơ ta pô, ta thâo mă tơlơi mĭn drơi jan ta đuč, tơlơi hơdip anŭn sĭt nik. Ta ƀuh angĭn ta huĭ mơh, ƀuh hơjan ta huĭ mơh, lŭm ta ta huĭ, ƀơ lah. Samơ̆ pih pang hriă mơnuih lŏn ala anai lĕ, Ơi Adai mơ̆ng rưh pơjing kơ ta, ñu kiăng ta tui duah tui sem. Ƀu djơ̆ ôh lĕ ta kơnơ̆ng đaŏ đuč djơ̆p yơh kâo. Ih đaŏ lĕ ih khŏm ngă. Kơt ih ngă mơ̆ng lŏn anai, tui duah. Hăng tơlơi djơ̆ tơlơi dleh. Đa lĕ ƀuh kâo đaŏ lĕ kâo kiăng tui duah, tui sem kâo thâo klă, klă sĭt mơtam kâo, ka ƀu djơ̆. Yua dah pih pang drăm gơnam lŏn anai met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, ñu kiăng tui duah. Drăm gơnam Ơi Adai rưh pơjing, hơmâo boh mơsăm, hơmâo boh mơmih, hơmâo boh măt. Samơ̆ pih pang ih kiăng yua ih ƀơ̆ng ih ruah mă. Rơnŭk ta anai hăng rơnŭk ơi yă đưm kar kaĭ mơh. Yua anŭn ră anai kơ pih pang kơ tơlơi anai met wa, rơnŭk ơi yă đưm Ađam hăng Êwa hiưm pă. Anŭn ruai ruai kơ kah tơlơi đaŏ, brơi ƀuh klă. Tơdah lĕ, Ơi Adai rưh mơ sa boh hiam yơh, anŭn ñu ƀing Ađam dah Êwa ƀuh hơmâo lĕ luh ôh anŭn ñu. Kơ yang sat mơplư anai yơh. Samơ̆ Ơi Adai rưh pơjing pih pang drăm gơnam. Samơ̆ Ơi Adai ñu kiăng kơ ană mơnuih ta ruah mă. Ta hơdip lŏn ala hơmâo pha ria lăm. Ta khŏm tui duah, khŏm tui sem. Boh ƀai djơ̆ ta lui, ta mă. Boh ƀai ƀu djơ̆ ta lui. Yua anŭn ñu lĕ thâo luăn ñu iâu khai quật. Boh hiăp ƀai Yuan ñu iâu khai quật lĕ črê lĕ tui duah, tui sem, hăng atur. Khai quật về nội dung Tuyên ngôn Thế giới về Nhân quyền của Liên Hợp Quốc. Anŭn anai ñu lĕ. Anŭn akŏ anai anŭn tơlơi Mi pơblang kơ tơlơi Yuan met wa. Mă lĕ met wa. Anai. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng pih pang kơ ană ƀôn sang ta, tơdah ih thâo ten boh pơklă ih hơmâo huĭ sam ta kơt ôh tơlơi ih pơtưng hŏng phung roh. Ih ƀuh hơmâo añ hơmâo huĭ ôh. Yua kơt lĕ gơmơi lĕ hơmâo huĭ. Yua dah pơmă msĕ ta hyu dê tlâo yang dê bla bla. Ih hyu bla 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 dê tlâo kơt ih jak. Tơlơi phiăn. Mrô sa mơtam rơbŏk mơtam ih jek bi hlâo. Rơbŏk kơ ih čiăng yua. Ih čiăng kơyâo. Dah ih pưp nŏng nŏ. Rơbŏk mă ih yua. Kĕ ƀơ̆t lŏn kơt apui. Kĕ ƀơ̆t lŏn kơt dơ̆ng. Kŏ ih. Kĕ ƀơ̆t lŏn kơt dơ̆ng. Braih. Ngot rai yơh. Ih yă jăk nao pă ih nao pă ih dŏ ih ƀuh hơmâo huĭ. Dah ih ƀuh drăm gơnam rơbŏk mơtam ih yua ih koh anai yơh. Ƀơdah ih dleh rơmăn hiưm pă. Ia ih mơñum riă soi ih ƀơ̆ng yơh. Hơmâo pran ih pĕ hyu. Kơ ta kar kaĭ mơh bi wa, čiăng čê ta hơdip lŏn anai. Ih djơ̆p, ih thâo lu, ih hrăm pơklă, ƀuh pơpơñen, tơlơi hơdip ih pô lĕ, tơlơi phiăn. Ih ƀuh hơmâo huĭ sam ta kơt ôh. Khă dah ƀơ̆ng ƀing kơnuk kơna Yuan, kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản roh. Ñu kiăng pơjing ih hlâo, ñu pơjing hơmâo pơjing čăt, ñu tơña ih hlâo mơh. Laih dơ̆ng, ñu huĭ mơh ñu ngă soh tơlơi phiăn, ƀuh ñu pô. Ñu khŏm hrăm, kơdlưn kơ ih mơh, ñu dưi mă bruă hĭ. Yua anŭn boh hiăp anai lĕ ñu brơi kâo lĕ rĭm čô ta thâo, Yuan pia khai quật, khŏm tui duah tui sem. Kơ tơlơi anai. Yua anŭn tơpul Yuan hăng ñu lĕ mơh, kơ tơlơi pơhmu tŭ Yuan pia đáp câu hỏi, câu đoạn 1, câu 2, ñu lĕ hiưm pă. Khai quật về Liên Hợp Quốc, tuyên ngôn nhân quyền của Liên Hợp Quốc trong tiếng Anh là gì? Khai quật về Tuyên ngôn thế giới về nhân quyền của Liên Hợp Quốc. Nội dung của Tuyên ngôn thế giới về nhân quyền của Liên Hợp Quốc. Yua anăn tơlơi anei ta ƀuh ñu kiăng ta sem lăng pơñen ƀuh klă. Hlơi Liên Hợp Quốc? Anăn deh ta tơña, đa lĕ pơ Mi, đa lĕ pơ Prăng. Anăn ta brơi ta thâo ñu iâu nghĩa bóng, nghĩa đen. Khai quật lĕ Liên Hiệp, tức là toàn cầu, Liên Hiệp pih păng tơpul mơnuih mă bruă tăm lơi tŭm tư̆ tŭm đơr lŏn anăn. Jing arăng yap ih sa čô mơnuih Liên Hiệp Quốc. Liên Hiệp, Liên Hiệp tar ƀar, Hợp Quốc, toàn quốc, kơ ƀuh thị xã. Ñu iâu sa boh, boh hiăp Yuăn ñu iâu Liên Hiệp Quốc. Jrai ta lĕ tơpul ƀôn hơgŭm prŏng. Yuăn, met wa. Yua kơ tơlơi anei tơdah ta ƀu thâo ksem ôh tơlơi anăn ƀuh pơ Mi yơh Liên Quốc. Tăp năng pơ Prăng yơh Liên Quốc. Tăp năng pơ Việt Nam yơh Liên Quốc. Pô ƀai mă bruă thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Pô ƀai thâo tŭ jum, pô ƀai thâo čuh lŭm kơ ană plơi pla. Pô anăn arăng yap mơnuih sa čô Liên Hiệp Quốc. Yua anăn, tơlơi anei kơ mơi kiăng thâo met wa ah, tơlơi kơdơ̆ng hăng phung roh tơlơi soh sat. Anăn ñu rơi anei, abih păng kơnung djuai mơnuih ñu iâu duy trì hòa bình và an ninh quốc tế, thúc đẩy quan hệ giữa hội nghị quốc tế trên cơ sở tôn trọng nguyên tắc bình đẳng về quyền lợi giữa các dân tộc ở vùng khắp nơi trên thế giới, trong đó có ở Việt Nam, Tây Nguyên. Ih ƀuh. Yua anăn tơlơi anei ta ƀuh arăng tơñăm pih păng prŏ anăn. Yua anăn arăng lĕ hiăm pă ƀing ih ƀuh djai hă, ih hiăm. Ƀing ih lĕ dŏ ta krah jơlan. Ƀing ih lĕ jing mơnuih UN, ih huĭ ƀu huĭ mâo pơjing, jing. Ƀu djơ̆ mâo ƀu huĭ jing, mâo huĭ mâo kơ jing. Samơ̆ pih păng prŏ hiăm pă, mơi ƀuh tơlơi kơhgăl. Mơi mâo huĭ. Hiăm pă tơlơi kơhgăl, tơdah mơi ngă sa čô mơnuih Thái, mơi ƀu djơ̆ mơnuih mơ̆ng tơñar ôh. Mơi nao prai knŭk kna ƀing Yuăn, knŭk kna cộng sản Việt Nam, mơi huĭ. Ayŏng adơi plơi pla, mơi huĭ ƀuh mă. Ñu iâu xâm lược, ñu iâu hiăm pă khủng bố, ñu iâu ih ƀuh yơh. Samơ̆ ih thâo pơñen ih pô, ih ƀu mâo huĭ sa mơta kơ̆t, ih ƀu mâo nao prai lŏn čar arăng. Ih đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anei yua ƀing Yuăn kiaŏ ji, Yuăn kiaŏ mă krư̆, Yuăn kiaŏ prai, Yuăn anăn mơi đuaĭ. Leh dơ̆ng mơi đuaĭ, ƀu djơ̆ mơi kiăng hiăp čhat kơ čar Mi, ƀu djơ̆ mơi kiăng pơtlưh kơ čar Thái, ƀu djơ̆ kơ mơi prai kơ čar Trung Quốc dih. Mơi kiăng wăt met wa khua mduôn mă thŭn čuh plŏm ma đuaĭ čar tač rơngiao dih. Yua kiăng hăng tơlơi rơngai, lŏn ala kiă kriê kơ čar tơpul. Yua anăn met wa, brơi ih thâo pơñen. Yua anăn ñu iâu boh hiăp tơlơi mơnuih, tơlơi kơhgăl, tơlơi phiăn ñu iâu anăn. Ñu jing Liên Hợp Quốc. Ñu iâu kiăng ta tui duah tui ksem lăng. Ta ih thâo tui duah tui ksem lăng ih mâo rŭng răng sa mơta kơ̆t ôh. Ih tĭm lăng. Việt Minh, knŭk kna cộng sản lu ayŏng adơi plơi pla ta ñu lĕ. Jing lah ƀu dưi ngă ôh, Yuăn lu ƀu mă. Leh dơ̆ng, ană ƀôn sang ta ƀu thâo phô mâo tơlơi gum gôp ôh. Ta ƀu dưi ngă ôh. Samơ̆ tơlơi anei pih păng met wa, tơlơi ƀu gum gôp yŏng pă. Arăng sem duah kha ñu. Yua ta kơƀah tơlơi hrăm. Yua mơ̆ng ta kơƀah tui duah, yua mơ̆ng ta kơƀah tơlơi thâo kơmpŭ. Tơdah ih thâo kơmpŭ, thâo hmư̆ arăng kah ih mâo tơlơi thâo. Tơdah sa čô mơnuih ƀu kiăng hmư̆ mơnuih rĭng ka, ta yơh thâo, Yuăn pia cái gì ta trên hết. Người đó bất cứ việc gì không bao giờ thành công. Yua anăn, anăn tơlơi anei kơ mơi ruă ruai anăn lĕ kiăng ayŏng adơi ta hmư̆ sem lăng pơñen ƀuh klă ta tui duah. Ta ih ngă bruă kđi čar, ih khŏm tui duah. Hiư̆m kđi čar jing. Kiăng leh kđi čar kơ̆t ih kiăng ngă dơ̆ng. Ră anei yua arăng tui juă ih, ih đuaĭ čar Mi, đuaĭ čar Prăng, đuaĭ Thái Lan, đuaĭ Campuchia. Samơ̆ lŏn êrgei tlơi ih mơak leh arăng brơi ih klơi pla pla kơ̆t ih ngă. Hiư̆m ih ngă kđi čar. Đa lĕ ƀuh kâo čiăng čê anăn kâo tha leh. Ngă wĭt kơ dăm, ngă wĭt kơ čô, ngă wĭt kơ čô, hĕ anăn. Mơi pơdơi yơh. Ih ƀuh yơh. Lĕ pơhiăp anei wăt. Dah ta pơmĭn ƀuh djŏ yơh ñu ngă anăn, dah ñu ngă leh ñu tha leh hlâo dê ñu djiê mơh. Dah ñu ngă kơ̆t tŭ yua kơ ñu ih. Hlei či ngă khua. Ñu djiê leh hăn tŭ ñu, ñu mĭn ñu ngă khua ta. Tơlơi anăn ñu mă bruă yua kơ bruă mă đuč, yua kơ prăk, yua kơ mơ̆. Tơdah ih thâo khăp, tơdah ih thâo lĕ pơñen ƀuh pơklă. Kăng tha, kăng thŭn lu, thâo lu lu mĭt wa. Pơtô brei kơ ană ƀuôn sang thâo gĭt gai kơ lăn čar. Anăn ñu pơhiăp bi Yuăn ñu lĕ kơ pih păng, bruă ta hdĭp ala anei bi pă. Ñu lĕ, người nhỏ ñu lĕ làm việc nhỏ, người lớn làm việc lớn, ñu mĭn ñu lĕ, ƀuh yơh, người già phải làm việc già. Ñu mâo tlâo kdrêč. Tlâo kdrêč anăn ta ƀuh ñu pă. Sơđai. Ñu thâo đuĕ hiu čuă ngui ruă ruê. Pơ ƀing tha. Thâo čuh, thâo ruă, thâo pơtŏ bruă, thâo iâu pơƀut, thâo gum gôp. Pơ ƀing tha hloh lĕ thŭn tha lĕ ñu. Tha bi mă yơh, gĭt bruă ñu ngă. Ñu čih driă bruă mă. Tiăp brei kơ tơpul. Rao truh anei, kơ thâo mă bruă khăp ñu čah. Yuăn anăn tlei bruă kđi čar mĭt wa, pih păng bruă. Hơnei ta lĕ dôk khăp kđi čar. Rơngai leh lăn čar ta kơ kdih ñu pă. Ih hrăm mơ̆ng kiă kriê lăn čar. Pô kiă kriê lăn čar hlei prŏng hloh kơ pih păng. Ñu iâu jing Bộ Ngoại giao anei yơh prŏng. Mgĭt arăng iâu pơhiăp Yuăn iâu Bộ Ngoại giao. Anăn ta lĕ anăn ƀing đuĕ hiu ƀuôn čar, anăn ta lĕ ƀing bruă ƀuôn hgŭm. Bruă ƀuôn hgŭm hăng bruă kiă kriê kuar ñu pha mơh. Kiă kriê tring ñu pha mơh. Bruă ƀuôn hgŭm ñu tar ƀar mtam ñu. Ñu đuĕ hiu. Pơhiăp Yuăn ñu iâu ñu lĕ Bộ Ngoại giao anăn. Kjăp mơ̆ng anăn kah. Kjăp yơh. Ƀing tơpul djă prŏng. Kjăp mơ̆ng anăn kah ñu mâo găp lu hợp tác čar tih, pơƀut čar tih, pơ čar anei tlei sĭ mlia, tlei phao ktuang, tlei puăi tlao nare, tlei anăn yôm, păn mă. Yua anăn tlei anei kơ mei kăng răk kơ pih păng ƀiăng tê ah. Kơ tlei lu kơ năng wia plei pla. Kơ ƀă thâo lu tlei Yuăn pia nguyên tắc cộng đồng vì thế giới. Kơ tlei Liên Hợp Quốc. Đa lĕ tơ đing hlei Liên Hợp Quốc. Liên Hợp Quốc hiam ñu, gĭt bruă Liên Hợp Quốc ñu dưi ngă. Yua anăn kơ răk lĕ, črăn dua, črăn tlâo dơ̆ng mơh, ñu lĕ anei. Brei pơñen pih păng ayŏng adei plei pla ta mĭt wa. Ƀuh klă lĕ thâo pơñen. Hăng klei anei. Thúc đẩy quan hệ giữa hội nghị giữa quốc tế, quốc gia trên cơ sở tôn trọng nguyên tắc bình đẳng về quyền lợi giữa các dân tộc. Yua anăn ñu lĕ anei pih păng mĭt wa. Thực hiện hợp tác quốc tế thông qua giải quyết các vấn đề quốc tế trên các lĩnh vực kinh tế, xã hội, văn hóa và nhân đạo trên cơ sở tôn trọng quyền con người và quyền tự do cơ bản cho tất cả mọi người trong phân biệt chủng tộc, màu da, ngôn ngữ và tôn giáo. Ê bố. Anăn ñu kiăng ta hrăm kăm tŭm klŭm kơ tlei anei, kơ mĭt wa. Brei ê bố klă. Hrăm tŭm klŭm kơ tlei anei hiam pă. Pap ñe. Hrăm tŭm klŭm kơ tlei anei lĕ, ñu kiăng ta ƀuh klă lĕ thâo pơñen. Ƀudah mĭt wa. Thâo pơñen anei črăn dua hăng lăn tlâo anei lĕ, ta ƀuh hiam pă. Anăn anei ƀudah pap ñe mĭt wa. Anăn, anăn. Brei ta ƀuh pơñen thâo pơklă anei lĕ, brei ta thâo. Tơ tlei hriă. Ƀăt. Pih păng bruă gĭt ta ngă ta mâo huĭ. Nah, tlei kikal. Yua anăn kơ thời gian Yuăn pia anăn. Pih tơhan leh, yua kơ pih mông leh, ayŏng adei, plei pla khăp ing. Mâo mnĭt mông kơ mei đung đĭ, hăng ruă ruê lu hloh dơ̆ng hăng tlei phi. Brei ayŏng adei plei pla mĭt wa khua mduôn ta phung kjăp, ta thâo pơñen, ta anăm rŭng răng sap ta kơ. Kơ bruă hăng tlei kikal, ƀu djŏ ta anăn sual lăn čar kơ arăng ôh. Ta ană ƀuôn sang mơ̆ng ta ña Dega ta mâo tlei soh sap ta kơ ôh. Yuăn ñu ngă soh kơ ñu pô, djiê ñu pô mơh. Yua anăn yơh, anăn arăng dôk ksem mă bruă brei ta dŏng hă anih, ta anăm dlăng ngŏ yŭ. Pih păng. Anăm krŭ yua kơ Mi, anăm krŭ yua kơ Yuăn, anăm krŭ yua kơ Prăng. Ta krŭ kơ ta pô lŏ.